Fēlīx taediō afficitur. Fēlīx sedet. Nihil facere vult. Phoebē līberta adest. Phoebē rogat, "Fēlīx, cūr nōn labōrās?" Fēlīx dīcit, "Nōlō labōrāre." Phoebē rogat, "Cūr nōn lūdis?" Fēlīx dīcit, "Nōlō lūdere." Phoebē rogat, "Cūr librum nōn legis?" Fēlīx dīcit, "Nōlō legere." Phoebē rogat, "Cūr nōn scrībis?" Fēlīx dīcit, "Nōlō scrībere." Phoebē rogat, "Cūr nōn numerās?" Fēlīx dīcit, "Nōlō numerāre." Phoebē rogat, "Cūr nōn carmen recitās?" Fēlīx dīcit, "Nōlō carmen recitāre." Phoebē rogat, "Cūr nōn cantās?" Fēlīx dīcit, "Nōlō cantāre." Phoebē rogat, "Cūr nōn ambulās?" Fēlīx dīcit, "Nōlō ambulāre." Phoebē rogat, "Cūr nōn curris?" Fēlīx dīcit, "Nōlō currere." Phoebē rogat, "Cūr nōn canem tuam cūrās?" Fēlīx dīcit, "Nōlō canem meam cūrāre." Phoebē rogat, "Cūr nōn cēnās?" Fēlīx dīcit, "Nōlō cēnāre." Phoebē rogat, "Cūr nōn bibis?" Fēlīx dīcit, "Nōlō bibere." Phoebē rogat, "Cūr nōn dormīs?" Fēlīx dīcit, "Nōlō dormīre." Phoebē suspīrat. Phoebē rogat, "Quid igitur facere vīs?" Fēlīx dīcit, "Nihil facere volō." Subitō Ferōx appāret. Ferōx dīcit, "Tē edere volō." Fēlīx neque clāmat neque fugit. Ferōx rogat, "Cūr neque clāmās neque fugis?" Fēlīx dīcit, "Nōlō clāmāre neque fugere." Ferōx appropinquat. Tum Fēlīx surgit et fugit. Phoebē clāmat, "Vidēsne, Fēlīx? Melius est aliquid facere quam nihil." Fīnis. Hoc, quaesō, lege. Probā.